Oh no! Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? Wow! A few moments later. Wow! Wow! Aha! Oh no! Ouch! Oh, man! Hiya! Hiya! Come on! Wow! Come on! Okay. Ooh, what's this? Okay. What? Oh no. What's this? Oh no! Oh no! Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! Oh no! Hooray! Come on, let's go! Oh, man! Hey, what happened? Oh my God! Come on! Wow! Come on, let's go! No, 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 no! What? Hey, you! Okay, let's go. Oh. Yay! Oh. Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Hooray! Hey! Oh! Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh boy! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go. Hooray! Ooh! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Ugh, get out of here! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Let's go! Go, go, go! Okay, let's go! Oh no! What? No! What the hell? Come on! Let's go! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! What? No way! Oh no! Oh no! Come on! Yoo-hoo! Go, go, go! What? What the hell? What the hell? Yay! Woo! Ooh, what's this? What? Hey, what happened? Oh, no! Oh, man! No, no, no! No! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh, man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Oh? Hey, you! Ooh, what's it? Hey! Oh boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Yeah. Woo! Oh no! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Oh no! Holy moly! Oh man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh boy! Oh my gosh! Aha! Aha! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Okay. Aha! Run! Oh no! Oh, oh no! Oh! Oh no! Hey! Okay, okay. Wow! Oh my gosh! Oh boy! Hey, you! Whoa! Okay. Ooh. Ooh. Let's go! Holy moly! Wow! Oh my gosh! Hooray! Oh my gosh! Come on! Oh boy! Let's go! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Holy moly! Oh! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Hooray! Let's go! Ow! I need help! Hey, you! Hey! Huh? What? Aha! Aha! Let's go! Come on! Ouch! Aha! A few moments later. Hooray! Hooray! Yeah, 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 yeah. Let's go! Yeah! Uh-oh! Yay! What happened? No, no, no! No! Aha! Let's go! What? Hey, you! Let's go! Hey, you! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! Oh no! No, no, no! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yahoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh no! Nope. Help! Oh no! Oh my gosh! Hey, you! What the hell? What? What the hell? Come on! Aha! Ooh, what's it? Oh, boy! Hey, what happened? Hey! Woohoo! What? Oh, no! What the hell? Oh my gosh! Oh, no! Oh, man! Huh? What? Wow! Wow! Aha! Hello, hello, hello! Ooh. Okay, okay. Yay! Hey! Oh, man! Hey, what happened? Ah! Oh, no! Ooh. Wow! Wow! What? Oh, man. Okay. Okay. Thank you very much. No, no, no! No, please, no! Ah, ah! Ouch! Uh-oh! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh, no! Oh, yeah. Oh, what? Huh? Hey, what happened? Oh my God! No, no, no! Help! Huh? Hello? Come on! Uh-oh. A few moments later. No, no. Let's go! What? Go, go, go! Excuse me? Huh? Oh, boy! Stop the presses! Oh, no! Go, go, go! Hooray! Hey, you! Yoo-hoo! La, la, la. Wow! Come on! Yippee! Oh, no! What's the big... Hello? Yeah. Uh-oh. Oh. Hey. Sorry. Hooray! Hey, you! Let's go! Ooh, what is that? Oh, boy! Oh, man! Ooh! Holy moly! Oh, boy! Yay! Let's go! Come on! Hey! Oh my gosh! Hey! Wow! Let's go! Come on! Aha! Yay! Come on! Okay, let's go. Oh, no! Huh? What the hell? Oh my gosh! Yes, yes! Yahoo! Okay, let's go. Aha! Come on! Let's go! What? No! Oh, no! Ouch! Oh, ouch! Oh? Oh. Oh, no! Aha! Come on! Oh! Hey! Oh, no! Oh! Ouch! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Oh! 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 Hey! Huh? Hey, you! Oh, man! Oh, no! Oh, boy! Oh my gosh! Whoa! Aha! Wow! Come on! Aha! What the hell? Hey! What? Oh my gosh! Oh, man! Aha! Aha! Woohoo! Let's go! Come on! Woo! A few moments later. Hey, you! Huh? Hey! Hey, what happened? I need help! Aha! Wow! Oh my gosh! Yahoo! Hooray! Hooray! Hey! What? What the hell? Oh, no! Oh my gosh! Yeah! Oh, no! What the hell? Oh. Let's go! Outta here! Holy moly! Oh! What? No way! Hey! Aha! Oh, let's go! Come on! Hey! Hooray! Oh, no! No! Oh, no! Oh, no! Wow! Go, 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 go! Oh, pretty please! Oh, no! Oh, yeah! Oh my gosh! What? Help me! Please, help! Wow! Hey, you! Hey!